Bona né. Drome-to dja? Ay, sé ya fo, ay. Ire-ti bon, mon vin ou mi? Prou é prou bon. L'é pa fouche d'attendre, ma tu t'é fé angouja. Qui? Sé pa quoui t'a vendu sti filtre d'amour, ma tu t'é fé catsé mouton comme mè. Comprendo ren sen que tu di. Franci, arréta de m'embéta. Tui é cou que tu atsète un filtre d'amour, tu me fé bire dedan un vin ou mi. L'é de reste ren qu'adon que tu me fé bire, donc, tu vi. I t'a ren fé? Non, ren. Un po chouane, l'é tot. Fé-té rembourser. Vajo a te ruti sta puta de sorchire. Non, Franci, sti bire marche pa, ou dire que l'é pa na veretabla chenique. Me foto, i me carmerese. Sen que tu devri putete te demandar, Franci, de comment se fé que d'éi bio, porque sayo sen que l'é dedan. D'éi bio, porque sayo sen que l'é dedan.